काकोशा, कई भी को, गऊं सब हुई गया है, ई गऊं तो माका ती नी कटे। ए, मी तो लांस कोनी ठेको, मारे तो वैसे ही कमर दुखी री है। अरे, 8 दन हुई गया गऊं काटता काटता मारे तो। ई गऊं तो मारा ती कटेस कोनी। तो काय शांति, अणा गऊं ए काटवा वल्ले मु परगाम ती बुलाऊं काटवा वाली जणिया ने सब, हैं? थी नी काटवा तो कौन काटेगा? परसू के दन मने तो क्यों तो ही काटी दो थी, पाणी ती पहले ही कीरो तो काटवा की, थी तो मंडी कौन ने। हाँ तो क्यो के मी एक दन वो विसे काड़ा ने पसे काटांगा। काओ काकोशा, मी परम के दन गऊं देखी जब तो गऊं हऊ उबा ता ने। अबे आज रात में हवा साली जो सब आड़ा पड़ी गया, अबे थोड़ी कटी है कई माका थी। काओ सब तो आड़ा पड़ी है ने, गऊं कम भी कोनी। 5 बीघा गऊं है ने बेटी ने काटना पड़े ना। आका दन को एक क्यारो नी उतरे हो। ओ मारा बा, घणो होदो महंगो पड़्यो तो, यो नी कटे माका थी। ओ सालो, भाभी साला आपी तो। ए, वां मांगूदा, वां बुलेलू सब जणिया है। वां अलसी काटांगा, भाभी सालो। काय शांति, रुके कोनी? थारे ठेका में काटवा का पया कम पड़ जाए तो पया पड़े जा। पर यूं ठेको लो तो गऊं छोड़ी ने मत जा। ए, तू नी काटे तो कणी और ती कटाऊं, के तो कणती कटाऊं हूं? अबे अणा गऊं है तो थारेस काटना पड़ेगा, भले तू पया बढ़ा ने, भले कई कर। अरे काकोशा, देखो ठेका में तो ई गऊं माके महंगा पड़ी जावे। अरे, अणा गऊं को तो कोई अंदाजो नी लागी रो, मां ये कतरे रुपया में ठेको ला डबल में। पर हाँ, 250 रुपया दन दाड़की मां दे दीजो, एक एक जणी है। ए, कतरे दन लागो, मी थाके गऊं काट दांगा। ओ, आको दन ही माता बस्सी करनी होती, आका दन कमर दुखे, उबो ही नी होवे, मारा बा, बेटी बेटी ने काटना पड़ेगा। ने गऊं खरी भी गया, मैं थोड़ा सबे एवरनी पड़ेगा ने, पूरिया बांधनी ने। अरे, घणा दाम आया हो, थी तो 250 रुपया दन दाड़की दे दो, और 7-8 जणिया और एरी मारे अंडे। सबे मंडी दावा, मु वात कर लूं आती। काय शांति, गऊं तो सब आड़ा पड़ी है, बके पैदा वेगी ही कोनी ने। काटवा का 250 कई वेगा ए। ए, 200 रुपया में पूरी दुनिया में काटी जाए। 200 रुपया दई दुआ मु, 10 बजे आई जाजो, जो 6 बजे छुट्टी कर दा। आओ थी तो सब जणिया, 10-12 कतरी जणिया हो थी, एकंटे मंडी जाजो। 200 रुपया ही सब दई दुआ मु। अरे गट्टू दा, अरे, भले गऊं कणती कटाओ, पर हुकलो तो मु लई जाऊं, भले कई करो ती। ती हुकलो कणे दीजो मत। अरे, जतरा भी ट्राली वो, गाम में जो रेट साल री वेगा, वणी रेट ती मु ज लई जाऊं हुकलो। अरे, मारे कट सारो कोनी यार। का रे, डबे के नी डबे का रे पीरिया? पेला गऊं काटवा को होदो तो करवा दे मो। गाम वशो कोनी, मांगवा वाला पेला आई गया। बाद में मल जे तू मो। जो ज्यादा पया देगा, वणे दूंगा हुकलो। हाँ तो काकोशा, भले ही मी गऊं काट दा 200 रुपया में, पर पूरिया थाए बांधनी पड़ेगा। गऊं की पूरिया मी नी बांधा, ई गऊं सब आड़ा हो रया ने, पूरिया बंदे कोनी। था कोई एक जणो रीजो मारे पासे पासे, ने सब पूरिया बांधता जाजो। भले 200 रुपया दन में मी काट दा। अरे भले थी काटो, पर गऊं के अंडे ज्यादा गारो मत आवा दीजो। हऊ बके काटजो गड़सी ने। कड़े थी कसे उपाड़ लो गऊं। मारे हुकला में गारो नी आवा कट। अरे पीरिया, नी मानी रो तू। अरे मारा बा, मो पेला खुटावा दे, नी खुटावा दे के कणी हिसाब ती कटेगा ई गऊं। का रे तू तो बस जा, पेला ही तेल पी रो का रे। मारा बा, हुकला में गारो आगा, नी यो आगा। अरे तू थारी मत होस, मो मारे गऊं कटावा दे पेला ही। काओ काकोशा, यो नानो अतरो शाणो वण रियो तो अणती कटवाई दो कोनी गऊं ई। अणे की दो के हुकला का पया नी लुआ ने सब गऊं, गऊं तो काटना। अरे थाके हाँसो रेगा ने अणके हू रेगा, सारो वई जा। का रे पीरिया, तू कटवाई दे मारे गऊं? अरे थारे हिसाब ती कणे ठेको दे तू ने गऊं कटवाई दे ई। ने मु खड़े ही ने जतरो भी हुकलो करे सब तारे भरवाई दुआ। और बोल, काटवा को काम तो करनो पड़े। अरे गट्टू दा, मु हुकलो नी मल रियो कई? अरे गामड़ा में मन मोकतो हुकलो मल रियो है। ये तो ती गाम में हो ने मारे कुड़ा के मेरे हो तो मारे लई जाणो हऊ रेगा, नी वल्ले थाई की रो तो मु। थाका गऊं काटुआ मु ने थाके यां ती हुकलो लई जावा। रेवा दो। पया दुआ ने मारे मन मोकती जगह लुआ। जा हऊ बारीक वना गारा को हुकलो रेगा वो लुआ। थाके यां हुकला की बातें कर ली मन, थी तो भाव खावा लाग्या। रेवा दो, ये मक्यारियां बनो मारे ऊपर। तो का रे मु ये गऊं काटवा को ठेको दी रो ने तो ये हुकलो हुजी रो का रे। मु तो नोतो देवा आयो कि तू मारे यां आने पेला हुकला को होदो कर ले। सालती वाट में रुकी रो ने मारी वाता हुण रो, शाणो वण रो है। थारो मन पड़े वा जा। या फोकड़िया तो कोनी के तो यां मारी वाता विसे बोल दे तू। अरे नी दो तो हुकलो मत दो कोनी। पर दो बात थोड़ी हुणुआ मु थाकी कई। थाके घर जीमा आई रो मु कई? ए, 200 रुपया में पूरो जगत काटी रो, थी काट दीजो। ने ज्यादा भाव मत खाओ, ये तो दो चार दन, 8 दन और काम है। वणके बाद तो जे कई काम कोनी, मारे लसण उपड़ा कोनी, लसण कटा कोनी, सब काम रेगा। वो भी थाए दुआ काम सब। 200 रुपया में पूरिया सब थाए बांधनी। अब पूरिया गाम को बुला के मु बांधा भले। आई जाओ, थी तो 8-10 जणी जतरी भी हो, मंडो आज। दई दूं 200 रुपया दन ती। अरे, 200 रुपया में तो घणो महंगो होदो यो। घणा हपका काटना, एक एक डारो एवरनो पड़ेगा आको दन। ओ, अरे, सब काम बेटा बेटा, पगा पे बेटा बेटा वेगा यो। अरे, थोड़ा उकड़े ने नमी ने भी नी काट सको। अरे, अशी करो काकोशा थी तो। अरे, 1 बीघा का 1 कुंटल गऊं तोल दीजो माके। 5 बीघा का 5 कुंटल गऊं में मी थाके खेत काट दांगा, ठीक है? अरे आपने तो पया कोड़ी कई लेणो। ए, ठीक है, 1 बीघा का 1 कुंटल गऊं दिया थाए, ठीक, पर अणके ऊपर थी पया मांगोगा मारती ने और ऊपर गऊं मांगोगा, मु नी दूंगा। यो 5 बीघा खेत है, 5 कुंटल गऊं तोल दुआ मु थाके। भले यो होदो महंगो पड़ो ना सस्तो पड़ो, बाद में थी रगड़ा करो, मु नी हुणुआ। हाँ ने मारे 2 दन में गऊं कटना सावे। ओ काकोशा, मी तो 1 कुंटल गऊं के ऊपर कई नी मांगा। वाह, थाई जण दन गऊं खाड़ो वण दन आई जावा मी बोरिया ने कट्टा ली ने। मारे तो 5 कुंटल गऊं यां कांटा पे तोल दीजो, तो यां कुड़े कांटो लाजो अंडे। नमस्कार दोस्तों, कमेंट करने बता दो आप के आपने आपके गऊं को ठेको कतरा में दियो और कणी हिसाब ती दी रा है। धन्यवाद।